Jadi lah, rumah itu nawannya. Anu, Jen. Anu. Sawo. Beli kalah. Oh. Lah, rumah itu nawannya yang viral di seluruh Bali. Beli dadi gelas nih. Salah, salah. Anu, Jen. Lah, ulah enak lo. Jen lo. Nah, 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 nah. Hah, nih, yo. Si Pak Yan nelpon. Sinah udah nelpon Pak Yan. Kenapa mau gendeng mesti nelpon? Bekecot cungi. Sepanan nelponin, lambatan ngabarin. Apa sih, Pak Yan? Loh, tak itu ingat, si Pak Yan nelpon, nelpon Pak Yan. Yén gendeng si Pak Yan, tambah aja nih lah. Ya, ya. Alah. Lagu lén, lagu lén. Si kéngkén tuh? Hah? Kéngkén tuh? Sing. Kakas kekeh kita resem panjang sih, Bang, kan? Wang, banyak mamunyi, bener, bener, wang, banyak mamunyi, ya. Iso kang yo ngene, mo. Panjang sih, Bon, éh. Kang mano. Udah ini kang mano, kang lu kang mano, semua kang mano, angin kang mano, sano kang mano, anak ambilan main. Paling maju kejap-kejap dah. Yeay! Ini sabun yo? Lu kang mano. Sabun sising tuh. Lepot kang mulutnya. Kang mano nganggo sabun spesial. Sabun apa? Sabun nyit. Cina boleh nggak nyit yang mana sih nyit ya. Sing. Sabun nyit. Apa nyit, nyit? Sing. Apa tuh? Sabun nyit, masa sing awaknya sabun nyit? Apa tuh? Aduh, yo, nak sabun nyit orang ngelahnya impal, éh. Apa dah? Impal, yo, éh. Sabun nyinyui. Sasa kan muci. Sing, sing. Nyinyui muci. Ganti sabunnya, ganti. Oh, ganti. Mau ganti jangan. Anak yang, wah, anak anu. Sabun Wing nganggo. Héi. Sing. Sabun paling mahal, jangan. Paling mahal, tidak setali sabun. Héi, sing, sing. Sabun jangan. Aji 25.000 abesik. Ji selaé. Oh. Besik. Oh. Sabun apa tuh? Sabun éol. Hah? Éol. Sabun tékol. Sabun tékol ji selaé. Berarti ini kenyang ji séket tuh. Sing. Sabun éol. Lho, apa tékol? Sing. Sabun éol. Kenyap singgah ke Indomaret, pangkawan aji itu beli. Mbak, beli sabun éol. Nya pegawai Indomaret itu juga masaut pun. Nya anya. Nya anya, nyamun nyengon. Nya anya. Aduh. Ada suwon kita ke kebogané bedum-dumang nanti pasti kita pada ngomong. Saya sekan alergi gitu, Man. Sing, Mak. Yén alergi kéné, ada kéné angon. Oh. Peditok angon. Lo, Mak. Luwung dok kéné pupur dok cicing tuh. Lo, Mak, ya, nah, sing anu yang orang. Alergi. Ayo, sing, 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 sing. Mau obat. Hah? Langsung orang, oh, ya, ada. Apa, orang? Asal yang orang nak pesu peluh. Hah? Amit, amit mek lawak, ya, éh. Man. Anu orang ada orang, éh. Apa? Apa nya anu? Nek, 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 nek. Nek, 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 anu, nak ajak. Apa? Nek, yo, nek. Éh, sak biang keringat. Sak, sak, sak. Dijané sak. Biang keringat sing misi sak. Ngerundon sing genit sak biang keringat, nah sing genit gong biang bungut sing genit. Yén bungut cing kéné déwa biang ya. Éh, tak itu jangan nak orang yang biasanya. Bangun kai. Olahraga, Nyang. Olahraga. Masuk penuh, Nyang. Iya. Ini lah awak, Nyang, éh. Men. Awak, Nyang, urat, Nyang, éh. Inggih. Tapi penuh nasi urat, Nyang, éh. Inggih. Mumuk. Hah? Oh, kemuk-kemuk orang kurang. Sing, Nyang. Ci. Bangun pagi. Bangun pagi. Olahraga. Olahraga. Masuk penuh. Penuh. Ini lah. Ini. Penuh, Nyang, éh. Oh. Awak, Nyang, urat, Nyang, éh. Apa? Oh. Mumuk. Jemak sambuk. Injak alasnya. Men. Nyang, lalu urat, Nyang, éh. Muk, muk. Apa? Mu. Mu. Ayah, ayah nggak mau kemana? Ini ayah nggak mau pesu mu. Oh, mau pesu mabuk? Apa? Mu, mu, pesu mabuk. Muk-muk tuh kéné, kemuk-kemuk. Sing. Mu, mu. Apa tuh? Nama panggil enak urat ayah. Mu, mu. Masa sing awaknya? Ayo yo, nak undang itu ngenyengan keluarga ya. Iya. Ngenyengan satu keluarga ya, nak undang nak rawat ya. Iya. Beli omat. Aduh, aduh, aduh. Dong gening tuh. Iya. Sa trauma cang, Cing. Ada trauma? Pidan lagu cang viral, kayang di Badung viral lagu cang. Iya. Semut, semut, gitu viral. Ada rencang iban cang menang, iya. Jadi ketiba kalah sih. Bin puané gaé nangis cang lagu jak Mister Ryan. Iya. Gitu, Beli sengap sayang, suudang beli berjuang. Begitu bintang dinané gumdut rai nih lagu. Iya. Beli sing nyidang sirep. Minggu cah sing pules-pules.